Pamiarsa, karya pujawali ngusaba kedasa ring Pura Ulun Danu Batur, Desa Adat Batur, Kintamani, Bangli, pacang mamargi tanggal 5 April warsa 2023. Ri sajeroning nambakin kahanan macet, kepolisian sampun nyiagayang rekayasa lalu lintas nuju Pura Ulun Danu Batur. Kapolsek Kintamani Kompol Ruli Agus Susanto maosang, rekayasa lalu lintas sane kasiagayang pateh sakadi riin. Arus lalu lintas pacang rauh saking margi Singaraja belok kanan ring simpang tiga Blancan, mamargi nuju simpang empat Pludu. Selanturnyane arus lalu lintas sane rauh saking simpang empat Pludu nuju Singaraja pacang kauduhang belok kiri ring simpang tiga Blancan Bawah nuju tembus ring simpang tiga Tenten. Selanturnyane jalur Blancan Bawah ka Blancan pamarginnyane wantah asiki. Palinggihan saking parkir Tunon nuju Besakih pacang nglintangin jalur paket ring simpang empat Pludu belok kiri. Arus lalu lintas sane rauh saking Payangan samian pamedek belok kanan, sajabaning sane nuju Singaraja dados belok kiri nglintangin jalur Blancan utawi Bukih. Arus lalu lintas sane rauh saking arah Tegalalang nuju Pura Batur mangda belok kanan ka simpang Petung belok kiri nuju jalur Penelokan. Raris arus lalu lintas sane rauh saking Tampak Siring mamargi lurus nuju simpang Petung nglintangin Penelokan nenten kadadosang belok kiri. Arus lalu lintas sane rauh saking simpang Katung nuju Singaraja mangda nglintangin Tunon raris belok kanan ring simpang tiga Gunung Kunyit mamargi ka simpang Kud. Rekayasa lalu lintas inucap pacang kakawitin tanggal 3 kantos 9 April. Ring sajeroning ngraksa katreptian pamargi karya saha ngicenin ayan krama, mangdane nenten paling, polisi nyiagayang 20 pos. Ruli maosang tios saking baga kepolisian, pangamanan taler nedunang personel saking TNI, Pol PP, Dishub, Kesehatan, BPBD, Damkar, miwah pecalang antuk 450 diri personel. Puncak karya kamargiang rahina Buda tanggal 5 April, nemonin rahina Purnama sasih kedasa. Edan karya mamargi kantos rahina Wrespati tanggal 20 April, warsa 2023. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.